गाय ना? ओ, सही सा। ओ। Zat yao ura hiara. Nopapnaola hailaga shai. Zat chi. Hithāda pack sāhailaga khuirā chiya. Naowui aming phok khavai achiva ishili la hoda leiye, chieina nao aming kaphokli athumwui hishongva yang nao aming phokmi kha khuktongali holaga zatla mi zaiwo, chieina thāda kathā mai khala yangsi ja. कितना दिन? अभी 2 हफ्ता ऐसा हो गया। आया, हम लोग तो मालूम भी नहीं था। पाँच से खमोल में संग लो। ये अब वो दिखाई पड़ता है। और आया। ओ, लशिनाई, लुमशनाई जा। अभी वाह, वाह। कितना महीना हो गया? 4 महीना। ओ, आया, आया, आया। 4 महीना। सर, सर। चलो, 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 जाएगा। Phāzāki chi, zatmi zāki chi, bashi chi, hina hi. Shim hi baya, uncle shi naomayarana. Na shiwui shim ya, kitchen hivak lei chine, room na hivak. Zat chi athumwui yaruiwui zat chi thāda sāsālaga. Khongphei lam shi chini ni ta thinai na. Thinaili romsālaga ya. Talai. क्या सब्जी है ये? ये गाय। गाय ना? ओ, सही सा। और ये चिकन? चिकन। हाँ। हाँ। Hili cook bingna ot sāda lei. कब जन्म किया है, मालूम भी नहीं है, इतना बड़ा हो गया। हाँ। अयो। February में। ओ, February में। ए, देखो, क्या नाम है? Selina। Selina, देखो, देखो। अय्या, इतना प्यारा। Phāzā ura kachi ngaraida lei hi. Zat yao ura hiara. नानी, क्या है ये? ओ, नानी का सब्जी, ये वो, सही समझ है जी। हाँ, हाँ। हाँ, खाइए, खाइए। Hivākla kitchen li phākazābing party ngadei hi. Maipamlo nala. Ha. Ishi ina kasā thei khuikaka. Nopapnaola hailaga shai. ये तेंगा वाला खाना के साथ अच्छा है। अच्छा है। ओ। नींबू से भी ज्यादा तेंगा। हाँ, हाँ। Nopapnao ina shaida lei diya. चा। खाओ, खाओ। कैसा लगा आज का सब्जी? अच्छा। अच्छा है? खाओ हाँ, tasty है, पुम पुम। अभी एक दूसरा party खा रहा है। चा। खाना खा लिया नानी? खा लिया? आ, नहीं ना, बाद में खाएगा। हाँ। Phāzāda leiva. Zālo, zālo ga ka. Kasā thei sāida. Hanla mazangla zāda leiya. Sāmi kai. खाइए, चटनी भी ले लो ना। हाँ? अच्छा है। हाँ, जाल है, इसलिए मेरा बेटी जो नहीं खा सकता है ना। Tasty है। Shimchong जो मैं shimchong। खाइए, खाइए, कौन बांग? Ayiwui vang harsa. Ishi la phāzāra. खाना zat किया है। Zat chi. Hithāda pack sāhailaga khuirā chiya. Mangthor wai na, ngarān hai na. Hina awa thapi khungwi. Zat ni, zat. Hi kathā ni, ऐसा वाला है। Zāphukai. Ah, wah. Ye, aja awui nao aming kaphok pa. आज का hero ये है। Awui aming kaphokli phāzā khangarum kha. Phāzākhuihaira, ara ngazin pung kathum thāda haira, chieina tāuka. Zatla hanla mathālāk eina zākhuihaira, tāura da zatda leina. जाएगा नानी। Ah, agi hili pamda lei je. Bye bye. Ah, ulta. Gar sham yang ra loi le. Tao si yo. Mring phak le, aja phak za. Ha, agi shiu shim lim ta pam. Hai. Hili khangkhui the rong a, lei ta lei e. Haimang. Chi. Kachi to. Khuilaga shai yangsei. Rā tungli lei hai nang hiva. Yangsei, mathur le yangsei. Thur ye. Nala shaingai la. A chilo. Thur naya. Tarā rā chiva wam thei ji. Kap lai le. Tarā tungwi va mathei ji kha. Maka sung thura sung ma. Shāng la man nena la. Kaje. Shāng la. Mathur. खाके दिखाओ। Thur la. So naobing, ningshilāk haira, nathumna iwui video hi leishilāk eina yangkhamiwui vang. Aja video va hina tanghaoke. Next video li samphangluinaose. Bye bye.